बहुत ही दव ले नम्है आलर इन्ना धरम गे रस्ता नू बरआ लगनर, इन्ना धौरा पद्दन ती बरचका रअनर, धरम आयो गर उपास झोकआ गे। तो एन बओन कि निंग्है नामे तेंगा मइय्याँ, निंग्है एन्दर नामे? फुलमन्ती। 21 रोज गही उपास रई। और फुलमन्ती हेके और सुचित गही तीन उल्ला गही। तीन उल्ला नू हूँ मा झोकओस, लेकिन ओन उल्ला झोकओस, हॉस्टल ती बरओस की, और लेके होरमर बरके साथ चिके चैरो कोना ता आयो बाबर भाई बहन लेके। तो ईर गे पद्दा नू पहली पहली बार प्रार्थना सभा गही और उपवास गही और धौरा पद्दा। शुरुआत मना लगी रई। ईर गे पद्दा हेके धौरा, कुड़ू, लोहरदगा। तो निंग्है नामे, निंग्है? सोबरन एंग्है नामे हेके। एम्है पद्दा नू सुरु सुरु अबरे उपास झोकआ लगदम। तो एन्ने एम्है पद्दा नू एम्है विश्वास मना ना, अंगे झोकआ लगदम। एम्है जिया समांग चलते और होरमर संगे चिके। विश्वास ऊपर बेटी, इन्ना चाला अंगन बेटी, जैसे लेके चाला अंगन बेटी, अन्नेम लेके ज्ञान और ध्यान, ईड़ पर पालन लेके बेटी लेके, बिरदरास लेके साथ चिओ बेटी, राजी दुनो बालक ना बेटी, एका सीधी हेलपा नू, लेकिन लेके चाला आयो बरचा, अर चाला झंडा होचा बरचा, अन्नेम लेके साथ लेके चिआ गे, अर लेके राजी दुनिया नू, होरमर लेके प्रकाश नू बेटी, अर झंडा होर बेटी, अर एक सवाल और जवाब नना बेटी, इन्ना लेके, जैसे लेके मुम्मा खुटन बरचकी, अन्नेम लेके साथ लेके चिओ, जैसे लेके चितरंजन बाबा गही अगुवाई गही, साथ लेके ज्ञान और ध्यान लेके चिओ, एकदम लेके पिंकी आयो गही, जिया ती काया ती लेके साथ चिओ बेटी, एरा लेके का साथ चिआ लगी बेटी, अदिन लेके सवाल लेके, चैरो कोना ता बरओर बेटी, आ बारी बरओर की बेटी, इदी भी एकासे, ई भाग्य आला जुमचा, जुमचा, बात लेके। जय धर्मेस, तो जितना भी उपास इन्ना ख़क्खरकी रई और झोकआ लगनर होरमर गे नामे तेंगा चिआ लगदन, और फुलमन्ती उराँव इदी गे 21 दिन गही रई, सोबरन उराँव 3 दिन गही, नारायण उराँव 3 दिन गही, नीरज उराँव 3 दिन गही, सीतामणि उराँव 3 दिन गही, मीना उराँव 3 दिन गही, सुशीला उराँव 3 दिन गही, और सुचित बाबूस गही आस गही हूँ 3 दिन गही उपास। इसन के उपास टोटल किदे नम्है धरम ता आलन होरमारिन इन्ना चाला आयो धर्मेस और नम्है शक्ति खुटा मुड़मा से लेका धर्मेस सरना एड़पा गही अगुवानी सुंदर काम मनालकी होरमर बरके और संगे चिके। जय चाला।